Nusmapi ke bia. Ya, sekarang kitong ada di Teluk Doreri. Kitong mau menuju ke Nusmapi. Nggo ra be Nusmapi. Tanjung Kosasar do kwa, nggo ra be Nusmapi. Mama munda nukari kota ya, iso ida ini. Ini Teluk Doreri. Oke. Ini keponakan kecil dari Amberbaken, dari Saukorem. Ini keponakan kecil ini, ini Amberbaken Biak, jadi insos Amberbaken. De mau jalan-jalan ke Nusmapi, Pulau Lemon. Nah, kitong su sampai di BLK ini. Sebentar lagi kitong tiba di Nusmapi. Oke. Kitong menuju ke Nusmapi Island. Lampu merah. Lampu merah. Pace dai kecil ini, dai kecil ini de duduk di depan. Ini yang kau Nusmapi. Oke. Ini pace dai kecil ini, dai napi, dai napi. De mau ke Nusmapi. Ini kitong sudah dekat-dekat pulau ini. Nah, pulau ada di darat. Dekat-dekat pulau. Nusmapi. Nusmapi ada. Nah, sampai di Nusmapi. Kita sudah sampai di. Tidak mati, malam baru jadi buaya. Buaya darat. Itu bukan kalau Oh, ikutin ya tanta ini baru jalan ke rumah duluan dulu. Gede. Belum semua. Cem, cem. Gedung Gereja Bahtera Utrecht Nusmapi, Klasis Manokwari, Tanah Papua. Gereja Kristen Injili di Tanah Papua. Kitong su sampe jalur evakuasi nih. Ini Kampung Nusmapi. Oke. Bikin apa? Dong main-main. Baru bapak dong? Bapak dong ke kebun. Ko nama siapa? Ina. Ina siapa? Awom. Ina Awom. Dari mana? Dari kampus. Baru ko nama siapa? Berarti siapa? Awom. Awom juga. Ko tinggal di Nusma? Nusmapi. Oke. Oke. Kita di Nusmapi. Kita jaga noke bae-bae, kita jaga noke. Kita jaga noke bae-bae. Papua. Perahu yang diberi nama Kapitan. Bongkar batu. Oke, Bang. Selamat siang, Nenek. Nenek bikin apa? Oh, ya. Sekarang sampe di sini, tempat masyarakat Pulau Lemon dong ada dekorasi itu pohon Natal ini. Ini Bapak Mofu dengan Ibu Mofu. Ada yang mengantuk baru tidur di dalam sana. Pace ini serius sekali, ya. Mama ada serius, biar ibu pohon Natalan. Saya ada. Saya kerja. Kerja. Kasih makan akang. Ayo, ibu tinggal. Ya, makan. Torang yang ini dong mengantuk ka, tadi malam mangguai sampe pagi, jadi main ludo, toh. Napi bar ayam vibab ne. Kores ya, ini, kores ya, ini. Ya, itu nep nap ya. Nep nap.